visita e espero que gostem. Contudo, antes de iniciar este momento introdutório, há apenas algumas recomendações que eu peço que sigam durante o trajeto da visita. Primeiro que tudo, podem tirar fotografias com ou sem flash, façam-no rápido. Agora ami atu bá haree gruta. Gruta Mira de Aire. Ami mai tiha ona, mas agora ami atu tama fila fali tan. Hodi Pere Kinés, oh, Marcelino. Vem para o pé da minha colega. Olha, podes mexer ali naquelas formações. Isso é o quê? É uma estalactite, é uma estalagmite, é um bocado de rocha. Podem ver a entrada natural da gruta, por onde foi descoberta, foi o número um, podem lá ir ao pé. Ne'e fatuk mak ne'e? Ne'e ami gruta laran mak ne'e, ne'e gruta mak ne'e, gruta Mira de Aire mak ne'e. Fatuk, fatuk ne'e foi a entrada. Ele já conhece a gruta, já cá. Ne'e, ne'e gaya, galera. Ele trabalha cá. Vai, chega para lá. É estátua. Olha, é o melhor empregado do meu patrão. Ah, apá mak ne'e hela, sira haree hela buat sira-ne'e. Apá, sira apá nia, sira apá nia oinsá. Iha Timor mak hanesan ne'e karik, ne'e labele tama ne'e. Ne'e. Fatuk. Gruta ne'e. Ficou ali os ossos, olha lá. Timoroan na'in-rua mak ne'ebá hela. Ne'e agora ami iha ne'e, iha fatin ida-ne'e naran saida? Sira bolu naran saida mak ne'e, karik ha'u hatene. Hã? Hã? Agora sai la pani vídeo, foto. Agora tá sai foto, não sai vídeo lá. Vídeo já, oh, foto já tirei. Agora é foto. Isso, pá, essa coisa, essa coisa, depois de 100 anos, cai ou nasce uma coisa assim pequenininho. É. Belun sira, agora ami tun ona iha eskada ne'ebé mak iha 105 eskada. 105 escadas. Ne'ebé, amá mak ne'ebá hela. Ne'ebé ami la'o tenke neineik, neineik. Ainda bem que é cheio, imagina que fosse surpresa. Você assistiu aquele filme Viagem ao Centro da Terra? Agora ami tun iha ne'ebá, amá mak ne'ebá hela, apá mak ne'e hela. Amá nia fuan tuku-tuku, apá nia fuan tuku-tuku. Ah, apá nia fuan la tuku-tuku ida, amá mak fuan tuku-tuku uitoan. Tanba agora tun de'it ne'e. 105 ne'e, tun to'o kraik ba 105 ne'e. Fogo, sorte ita tun, mas sa'e ida mak ne'e ita mate kedas. Ah, agora to'o ona ne'e, ne'e fatin mós kapás, azúl. Ne'e sei bolu sala grande ki'ik-oan nian. Apá haree to'ok mai. Tuta kapa nui. Ne'e loloos hela, amá mak ne'ebá. Amá santai de'it. Ne'e gaya, gaya mate. Imi kuandu mai Portugal, imi tenke mai iha ne'e ona, galera. Iha, nia iha besik ida. Besik Fátima, uluk ami bá tiha ona, ha'u-nia vídeo mós ha'u halo tiha ona. Ai, amá husu tan, kalau besik kona kala, seidauk ida. Seidauk, seidauk. Seidauk uitoan. Ita husu to'ok amá, amá nusá. Amá, konta to'ok amá, sinti nusá? Ta'uk ka lae, kuandu nakdoko ka lae? Kuandu nakdoko, kuandu nakdoko. Lae, malirin fali. Kuandu la nakdoko ida, la ta'uk ida mak ne'e. Ohin tun mai 105 ne'e, amá la ta'uk ida mak ne'e. Parte ida-ne'e, belun sira, kapás furak la halimar ida-ne'e. Jeitu, jeitu permata ida-ne'e. Maromak nia besik ida. Nia halo ne'e iha leten ne'e. Atu sudah misalnya. Jeitu permata. Ne'e iha be mota, be riu ne'e, ne'e laran hela mak ne'e, belun sira. Ne'e gruta laran hela mak ne'e, ne'e paling oto sana. Agora ne'e ita atu sai ona. Odamatan sai ne'e, ne'e oin ne'ebá ne'e. William mak ne'ebá. Kapás loos. Sira mak ne'ebá. A few moments later. Sama, ohin amá sinti nusá? Foun ne'e ta'uk ka lae? Ita mesak de'it ta'uk. Ita barak. Ita barak be di'ak kala to. Bora, pá. Vamos embora. William tá onde? Bora. Sá, apá ohin gosta ka lae? Ah, gosta. Saida mak apá haree ne'ebá? Neto. Ema halo. Neto halo ne'e. Sin. Sira mak kria, aha. Ne'e kala baku rahun tiha mak halo. Ah, ne'e. Ne'e sira baku rahun. Amá apá ohin la'o tun ba iha be saida? Iha be gruta ne'e. Fuan tuku-tuku, amá nia fuan tuku-tuku iha primeira vez ne'e. Oke, belun sira, agora ami iha ona apartamentu ne'ebé mak ami aluga iha Aveiro. Viu lá, olá. Olá. Olha pra aqui. Tá, e diz, di'ak ka lae? Di'ak ka lae? Minha matein ela. Amá ho apá mak ne'ebá ne'e tuur hela nonton. Malirin ka lae, amá? Aveiro ne'e malirin? Jennifer? Komesa han daudauk ona. Né, filha? Mana foun mak te'in. Ami nonton. Pá sira nonton hela, oh, nonton no haree hela sira-nia be foto ohin sira hasai ne'e. Hasai iha be gruta. Ne'e kapás. Ne'ebé? Ne'e. Ah, pois sim, ne'e mós kapás. Ita tun ba kraik, ohin ita tun. The next day. Bondia, belun sira, imi di'ak ka lae? Ha'u sente kontente loos mai iha fatin ida-ne'e, tanbasá, tanba fatin ida-ne'e uluk ha'u primeira vez mai iha Portugal, hela ba. Ha'u hodi mai ha'u apá sira na'in-rua ne'ebá, mai vizita fatin ne'e, imi hakarak hatene iha ne'ebé? Iha Aveiro. Fatin ida-ne'e uluk ne'e ha'u mai hela de'it, la'o hela de'it mai iha ne'e. Agora mai fali iha ne'e, ne'e. Sente hanesan mai fali fatin ida uluk ha'u hela ba ne'e. Ne'e, amá apá tuur hela ne'e. Jennifer kontente loos, hetan buat foun ida. Fatin ne'e oin seluk loos, belun sira. Uluk ami liu sira-ne'e, sin, mai ba eskola ne'e liu sira-ne'e, hodi ba eskola para dada besik. Agora oin seluk, kapás loos. Agora ami iha be saida, kámara nia oin. Jennifer. Amá apá iha ne'e, fatin ne'e uluk ami liu. Ami be saida mai haree internet primeira vez iha ne'e. Iha uma ne'ebá ne'e. Opa. Ne'e Câmara Municipal. Oke, belun sira, agora iha ne'e, ne'e naran Avenida Doutor Lourenço Peixinho, dalan ne'ebé mak uluk ami sempre liu, ami numa ne'e, oh, tesik ba, oh, ninin ne'ebá, agora ami la'o took ba, para tuur amá sira, fatin ne'e ne'ebé, Aveiro agora furak loos. Ne'e ka lae, amá, bonita ka lae Aveiro? Hã? Kapás, ó. Novidade foun ne'ebé ha'u hakarak hatudu ba imi. Amá tau kalsa naruk. Nia la gosta, baru kere di tau. Nia murmura ha'u, Leni. Betty, nia murmura ha'u bis nia atais duni. Ami iha ponte, ne'ebé uluk ami liu hela de'it. Mas agora tem tantas fitas, não sei porquê. Isto é candeado. Lá em Paris, isto tem candeados. Que isso? Ah, reta ke ema la rolar. Ema la rolar. Hodi pasiar. Hello! Ita para ba haree sira-nia oan oinsá. Ah, sá? Ba haree sira-nia oan. Amá haree ema sira be tuur ne'e husu osan, amá hanoin fali. Hã? Agora aqui, o quê? Não tenho casa nem comida. O senhor não tem casa nem comida? Pois. Estás com pena dela? Sim. Coitado, nia hanoin hela señór, nia tama dehan señór nia osan laiha, laiha uma. Nia ohin bá tau tan 1 euro ba. Tá bem, meu amor. Tem que estudar, trabalhar e para ajudar essas pessoas, pode ser? Mãe, sabias que em Paris existe uma ponte igual a esta? Agora ami iha Forum. Forum iha fatin hanesan uluk tinan hira liubá. Mas loja foun hotu ona. Jenny, anda por aqui. Sapa? Gosta ka lae sidade ne'e? Ne'e, apá, bele akompaña oan feto sai husi Timor, 19 tahun mai to'o iha ne'e, mai hela ne'e, hela sidade ida-ne'e. Iya. Ya, sidade kapás furak. Hah? Tá porreiro de vida. Sin. Amá la'o uluk de'it, kalsa naruk tan ne'e habis. Ohin teli sudah langsung. Sama tira mani hanoin hela fatin ba eskola dook ka besik. Dook ne'e, la'o de'it, bá fó mai ne'e la'o ain de'it, bá ko'a ain de'it. Ne'e de'it Santu Kitu hadeer. Haris tu kualu komesa la'o daudauk, tama to'o iha besik ida. Ya. I, terus antes tama eskola fatin, ami tama dalan balu, liu se rate mama. Kom komik sa. Ne'e rua ne'e bá ne'e kole tiha ona. Kole, cansados? Não. Kole tiha ona, agora bá ona. Curte lá, descansa. Ai, mas ne'e kareta barak loos. E agora ami iha besik ida, loja ne'ebé sira fa'an ovos moles. Então, o doce mais triste de todos. O doce mais triste de todos. Ovos moles. Doce mais triste. Sim. Doce sini tahan. Ita isin tun kedas. Faz favor. Ação. Então, onde é que estamos agora? Estamos em Pombal. Ami iha Pombal, Angela. A passa de roupa também, manas. Poxa. Poxa. Tudo de careta lá, meu filho. Poxa. Já faz vídeo. Olá! Tá. É hora de comer, vamos comer lá. Pois, comemos em qualquer lado. Estamos no meio do mato. Jenny, come, Jenny. Põe os pés embaixo. Acho que ela não consegue. Olha para ali. Apá, mano? Mas você não quer ter pão? Só com pão, não? Vou ter salada também. Mais quantas horas, amor? Epa! 2 horas, pai. Horas 2, tá?